Sukur tasaebat niu Uisneno, natuin in fe kit tabu sonan bi tabu i henati atnen an, anbi kanel YouTube YKB Uab Meto GKI TV. Es nane nahun henati atnen an, alakit onen. Terima kasih Usi, bi tabu i hai mibua mimese henati amnen an. Tuntau kai tal nabal. Amin. Ama ena ole tata, an knino le hit atnen in nakan nak: Am sos in manekan ka? Mabeti anbi Kisah Para Rasul nakaf 8 ela 9 talantia 25. Ma an tupus niu kit mabeta anbi ela 20. Le in hanan nak: Na Petrus namolok nak: Ho mumnau maet ale kanan ho muif ma ho ka muton fa ale kanan ho nuni, natuin ho mutenab mak ho mes am sos main in manekan miki ale kanan ho muif ma ho nuni. Ama ena ole tata bi manekan Usif Yesus. Mansian bi batan i, in lomin es lasi le antekat nak mujisat. Kalu anmui mujisat ai kalu sin tek mujisat, sin mes an usaha henati neuk nok lasi le antekat nak mujisat. Kalu mbi lana lo, sin mes namin tauk sona ma namin nuni, henati kalu leko, sin naon tian bale le henati neuk nok mujisat. Lasi le i msa anlal anbi na Simon, le leka in naeuk nok haefenu, in nauab nak in hen sos manekan Uisneno neke in muif ai neke nuni. Nuina le hit atnen, napoan le hit atsoi, namolok niu kit nak: kais at paek hine ma kais at paek mepu Asmanak Knino le naton in mujisat henati taim nuni, henati tami muif. Ma kais at paek in mepu Asmanak Knino henati tami muif anbi hiti munik neno-neno. Mepu Asmanak Knino bukan niu henati tasosa, bukan niu henati anfain namit mese niu hiti munik. Es nane hit fani on tok knino, hit kais tasman niu mepu Asmanak Knino henati tasosa, ai niu henati anfani namit mese niu hiti moni. An knino antu niu kit on le nane, alakit onen. Sukur liatas hai misaeba niu ko Usi. Om nuina kai henati kais am paek ho mepu Asmanak Knino henati fani namit, ai henati misosa niu hai biasi. Terima kasih Usi. Nen ho am nok. Amin. Maoleko. Amin. Kais at nikan henati at like ma subscribe.